Deuteronomi bung 19. Kihumbitna khopite. Toupa na Pathian un a gam uh, nou a hon piak namte Toupan a hihmanthat khopite na luah ua, na inte ua na ten chiang un Toupa na Pathian un luah dia nou a hon piakna gam ah nou adingin khopi thum na sep ding uhi. Hiai khopite zotna ding lampi sial unla, Toupan hon luahsak ding gam seh thum suah un. Huchiin mi thatkha kuapeuh huaite ah a tailut thei ding uhi. Huai a tailut mi thatkha bit thei ding hiaite ahi. Mi a invengte, tuma lam a huatna leng nei khollou a, thatkha peuhmahte, a invengte toh singphuk dia gamlak a kuan, a singphuk dia a heipi a sat a, a heipi tang kitol in a invengte a denlup khakte ahi ding ua, hiai khopite laka khatpeuh ah a tai thei ding uh. Sisan phulami in a hehna a pai lai a, mi that mi pen delh a, lampi a sau ziaka delhpha in a va sat lumkha ding hi. Tuma lam a huatna nei khollou ahih ziakin sitak ahi kei hi. Huaiziakin khopi thum nou adingin na sep ding uh, chiin thu ka hon pia hi. Toupa na Pathian un na pi leh pute uh kianga a na kichiam banga, na pi leh pute uh piak a na chiam gam a hon piaka, Toupa na Pathian uh it ding leh lampi zui gige dinga, tuni a ka hon thupiak tengteng na zuih uleh, hiai khopi thumte simlouh in nou adingin khopi thum dang na behlap nawn ding uhi. Hiai bel Toupan luah dinga a hon piak na gam sung ua poi khoihlou sisan suah a omlouh a, na tung ua sisan a omlouhna ding ahi. Himahleh min a invengte a huat a, a tan a, a sual a, sikhop hial a a vuak a, huai khopite laka khat a a tai leh, a kho upate un mi sawl uhenla, huai mipa va pi uhenla, hihlup dingin sisan phulami khut ah pekhia uhen. Amah na hehpih ding uh ahi kei a, nou adia hoih dingin Israel gam apan poi khoihlou sisan suahna hihmang ding uh ahi. Tanglai gam mite, Toupa na Pathian un luah dia a hon piak gam ah a na phuhsa uh na invengte gamgi na suan ding uh ahi kei. Theihpihtute toh kisai, mi a thulumlouhna hiam, a khelhna himhim hiam, theihpih khat a hun kei a, theihpih nih kam hiam, theihpih thum kam hiam a thu hihkip ding ahi. Mi khatpeuh thil hihkhial a ngoh dia tup gilou nei theihpih mi a din leh, huai bang a kingohna neite gel Toupa ma ah, huai hun a siampute leh vaihawmte ma ah a ding tuak ding uhi. Vaihawmten ngentel takin thu a dong ding ua, ngaiin, theihpih mi thu theihpih zuau ahi a, a unau zuau a ngoh ahihleh, a unau tunga hih a tup bangbang amah tunga na hih ding uh, huchibangin na lak ua thil hoihlou na hihmang ding uhi. Midangten a za ding ua, a lau ding ua, huchiin tunung chiangin huchibang thil hoihlou mawngmawng na lak ua a hih nawn kei ding uhi. Na hehpih ding uh ahi kei. Hinna tangin hinna, mit tangin mit, ha tangin ha, khut tangin khut, khe tangin khe ahi ding ahi.